Менд бәәнт, улан залата хальмгуд. Эн дала Теңгрин ик өвчн болад, дала амрлһна өдр болҗ одсн. Тиигәд би мана өвкнрин үлдәсн нег авъяс мартгдҗахиг сергүләд үзүлх саната биләв. Эн болхла эн хотын цацл. Эн болхла әвр күндтә, келн уга күүнд кел өгдг, тиим күндтә хот болҗана, долан цацлта. Үүнәс нань долан цацлта хот уга. Иигәд болхла үлгүрләд келхд, әрк болхла савасн бишңднь нар ксин хутаһинь нерәх үг цаань болҗана. Дәкәд болхла түрүңкинь уучкад, цааранднь эврән орх гиһәд. Тиигәд иигәд күндләд, дотран зальврад эс уухла, йөрәһәд, эзн болҗ оддг болҗана күүнд. Эн моңһл цуста улст һанцхн улан залата хальмгудт эн долан цацл бәәнә. Тиигәд би иигәд таанртан гиһәд, медәтнр мана меддг болх, сергәһәд, баһчуд болхла ик зуунь сән медхш. Тиигәд би иигәд сергәһәд үзүлсв гиҗ санҗаһад үзүлҗәнәв. Дәкәд болхла иим ик күндтә хотыг, долан цацлта хотыг зәрмнь арвнас нег хүвинь болн дотран ухалад, яһад иигәд ик цацлта иим хотл гиһәд, цеврәр эдлдг болхла, ик байрта, сән болхмн. Иигәд җилвтәһәр эдлхлә, эзн болҗ оддг. Тиигәд, күндтә улан залатнр, би үзүлҗәнәв эн цацл долад. Дәкәд эн цацл, әркин цацлд толһа деерән махла уга цацдго юмн. Үүд хәләҗ кедго. Тиим тевчәд эдлдг хот. Күндләд. Түрүн цацлнь Һалын Окн Теңгртән. Һалын Окн Теңгр, хәәрхн. Эн идән-чигәнәннь урд дееҗинь танд нерәдҗәнәвидн. Цөг хәәрхн. Һалын Окн Теңгр, хәәрхн. Һалын ик аюлас гетлүлҗ, оньдин мадниг төвкнүн бәәхиг танас эрҗ, сурҗ, мөргҗ, зальврҗ шүтҗәнәвидн гиһәд, зальврад, кеһәд цацдг хот болҗана. Дәкәд хойрдгч цацлнь. А, хәәрхн. Идән-чигәнәннь урд дееҗинь Деедс олн бурхдтан нерәдҗәнәвидн. Цөг хәәрхн гиһәд, барун талдан цацдг. Деедс олн бурхд, деермүднь дел болҗ, дормуднь шил болҗ, оньдин мадниг төвкнүн, амулң менд йовхиг хәәрлтн гиҗ, Деедс олн бурхд, таанрас сурҗ, эрҗ, мөргҗ, зальврҗ бәәнәвидн. Зальврдг. Һурвдгч цацлнь болхла Делкән эзн Цаһан Аавдан гиһәд цацдг болҗана. Делкән эзн Цаһан Аав, ода хәәрхн. Маниг хәләҗәсн малтаһан хувар, ачнр-зеенртәһән хувар амулң менд йовхиг, дән-даҗг уга, хәәрхн. Малын то олн болҗ, теегәрн дүүрәд, оньдин мал идшлҗ йовхиг хәәрлҗ өршәтн гиҗ зальврҗ, шүтҗ, танас, Делкән эзн Цаһан Аав, сурҗ, эрҗ, мөргҗәнәвидн гиһәд цацдг. Дөрвдгч цацлнь. Аав-ээҗин заян ачур, ачуртан цацдг юмн. Аав-ээҗин сәкүсн, хәәрхн. Оньдин мадниг ачнр-зеенртәһән то бүрн, толһа менд йовхиг хәәрлҗ өршәхиг сурҗ, эрҗ, мөргҗәнәвидн гиһәд, зүн талдан цацдг юмн. Заян ачур. Аав-ээҗин заян ачурт. Тавдгч цацлнь. Тавдгч цацлнь болхла Суут Богд Чиңгис хаандан гиһәд цацдг. Суут Богд Чиңгис хаан, сүүдрнь өргн болҗ, оньдин мадниг дән-даҗг уга, то бүрн, толһа менд, нурһн ут, хувар төвкнүн бәәхиг хәәрлҗ өршәтн гиҗ танас күснә, Суут Богд Чиңгис хаан, сурҗ, эрҗ, мөргҗәнәвидн. Иигәд болхла деегшән цацлһн, хавхт гиһәд нег кезәнә иим ик ааһ гидг сав бәәсн болҗ, тер хавхт гидг юмн. Зурһадгч цацлнь. Я, хәәрхн, ода. Зурһадгч цацлнь болхла хашин хар архд гиһәд чигә кедг сав бәәдг болҗана. Тегәд эн хашин хар архдтан нерәдҗәнәвидн зурһадгч цацлан. Оньдин дуту уга дүүрң бәәҗ, ирсн-һарсн улсин унд хәрүлҗ йовхинь, хашин хар архд, танас сурҗ, эрҗ, мөргҗәнәвидн, хашин хар архдтан цацдг юмн. Доладгч цацлнь болхла алтн босха гиһәд, үүднә алтн босха, орсар келхлә порог. Тегәд иигәд, хәәрхн, алтн босхадан нерәдҗәнәвидн доладгч цацлан. Иргнд эмәлтә, хазарта мөрн хөөгдл уга оньдин олн болҗ, олыг орулҗ, олыг һарһҗ, хар санатаһинь цааран хәләлһҗ, цаһан санатаһинь орулҗ, иигәд олн әмтиг орулҗ, һарһҗ йовхин төлә, алтн босха, танд нерәдҗәнәвидн доладгч цацлан. Тегәд дола цацчкад эдлдг юмн, иигәд болхла иигәд дуту-дүүрңгәр кеһәд, медәтә күүндән өгдг. Иим күндтә, улан залата, хот эн, улан залатнр. Түүг тегәд зальврад, күндләд эдлхлә, күүнд туслта юмн гиҗәнә. Тегәд җилв угаһар иигәд өрөңгдән суулдад, неҗәд-неҗәд уухла, сән болх гиҗ санҗанав. Тегәд иигәд күндләд эдлҗәтн, дотран зальврад, йөрәһәд. Би болхла ода, күндтә улан залатнр, эн Теңгрин ик өвчнәс хувар гетлҗ, оньдин ни-негн, амулң менд, кен көгшнән тевчҗ, кен баахнан эңкрлҗ, улан залата хальмгуд тооһарн олн болҗ, гем-шалтг уга, ичх-әәх аюл уга, оньдин дөрвн цагт маңна тиньгр, махла хооран йовхиг Деедс олн бурхд, Делкән эзн Цаһан Аав, Аав-ээҗин сәкүсн хәәрлҗ өршәх болтха гиҗ сурҗанав. Байрта.